Hola 9 ʻo te feliafā neʻe fakatahitahi ai te ʻu fakafofoga ʻo te ʻu matani gāue mo natou kau gāue ʻo te privé, feia ki te ʻu syndicat pea mo te kovana. Puani tafito ʻo te fono ʻaia ko te fakamoʻoni ʻo te tohi lekula ʻo te gāue fakatelituale, te AIT. Ko he koga maʻuhiga ʻaupito kia natou fuli ʻaeni, he ina fakamoʻoni ai ʻe feala ke ina fakatonuhia te ʻu felogoi ʻa natou kau gāue pea mo natou pule gāue. Pea ko te tohi lekula ʻaia neʻe fai ʻi te taʻu 93, pea neʻe kua toe fakafoʻou mai ia taʻu ʻaeni. ʻI te kua ʻosi ʻo te gāue ʻaeni, mahina ʻaeni ʻe fā kua ʻosi atu mo tamatou fai te ʻu fono, toe fakafoʻou te tohi lekula ʻaeni ʻo te gāue ʻi te potu ʻo te privé. Ko te tohi lekula ʻaia ko tana talu ʻae mai te 93, pea ko ʻaeni neʻe toe fakafoʻou. Ko tana fakamoʻoni neʻe fai te ʻaho nei, ʻamanaki ʻe kua fiafia ai pe ia matou fulifuli. Ko he faʻahi maʻuhiga kia matou ʻaeni ʻe tou gāue ʻi te privé. He neʻe ʻi ai te ʻuluaki tohi lekula neʻe fakatuʻu ʻi te 93. Ko ʻaeni neʻe fakafoʻou ʻi te lolotoga ʻaeni mahina ʻe fā. Ko ia ʻi toku potu ʻe au fakamālō ʻaupito ki te faʻahi ʻo te inspection du travail pea mo te syndicat. Pea mo natou foki ʻe kau mau, ʻe hā mai ai te fia faifaitahi ʻa te syndicat pea mo te puleʻaga ʻo matou ke faigaʻi te ʻu lekula ʻo te gāue ke hoho atu ki ʻaeni, ke hoho ki muʻa. Ko te tohi lekula ʻaeni kua sinie, kua fakamoʻoni fakapuleʻaga, ʻe hoki ʻiloʻi anai tona lelei mo kapau ʻe hoki muliʻi e te ʻu sosiete faigāue mo te ʻu syndicat mo te puleʻaga. Pea ka faifai atu ia mole he tahi ia ʻi te ʻu sosiete ʻaia mo te ʻu syndicat mole ina fia tokagaʻi. Pea, pe mo ala tona sinie fakamoʻoni matou mo kapau mole muliʻi he tahi. Hoki katoa ai te fiafia ʻo hoki ui ai kua lava te gāue fakatahi ʻa te ʻu sosiete mo te ʻu syndicat. Ko te ʻuluaki koga pe foki ʻaeni ʻo te gāue fakatahi kua fai e te kaufono ʻo te AIT, kae kua mahino mai tanatou fiafia ʻi tana kua lava. ʻE natou toe fakaʻamu foki ke muliʻi lelei e natou te tohi lekula ʻaia kua fakatuʻutuʻu he ʻaoga tafito ki te hahaʻi gāue fuli ʻo te telituale. Kua hili te koga ʻaeni pea fakatahitahi leva te komisio ʻe ina sivisivi te gāue ʻi ʻUvea nei ʻi te ʻaho 7 ʻo Tesepeli ʻo vakaʻi te tohi lekula, pea ʻa te kovana pe leva tona fakamoʻoni fakaʻosi kua tonu ke muliʻi te tohi lekula ʻaia.